Khupor kaham update tuibi ye phai tong ou takhu rao, nrao uaingsouh ye bai ni channel no subscribe khe ya khong khe subscribe khe tinglai di, akhe tola wo je maha comment khelai di, akhe nrao live ri ya khong khe uaingsouh ye live khelai ja di. Bo se tini joto khupor kaham update mai sonai ni baoh panda wo chini takhu mkhu rao no aini khubai khabai lamchak sai nono pal saing ja ou, akhe jora ni kau panda ong ha bo se. Tini bo jora wo tini chini Tiprasa busung rao, Tiprasa takhu tei bukhuksong, nrao uaingsouhlai di, tini samung sitra khai tongnai bu gbangma tini chuak cha wo drugs addict khai yo khe ong tongnai rao phano gbangma bo ha sahka wo chini Tipra ha ni, Tiprasa dopha ni bsing yo tini lasing ye tongpai khou. Bo jora wo chung drugs addict khe tongnai bu drugs addict ta khe si di, akhe tini arao chuak nung ye tongnai bu arao chuak ta nunglai si di. Salboi yo bo chini Tiprasa busung thoi ye no tong ou, salboi no bini bai sabrung no bini bai búthai yag ou, touhthai yag ou. Khe tini yo pho chung tini kha siphai ya khongmo bo le chung sotokor khe ye tong ni nang ha. Ek number kau. Tini yo dui number ong ha, tini chung lekha pora suna snung ye tong ni phathar wo thanng ye tongnai takhu, Tiprasa takhu rao no uaingsouh ye, Tiprasa takhu bukhu rao no uaingsouh ye, bini jati bai khe, klaha pal broi ha pal bisi sainglai ye tong pho, no tikna khe tonglai phi di. Tin number kau, takhu rao mkhu rao, bo sal jora wo chung thanng ye tongnai, chá ye drao nai nangmo ni baoh ye chung bini zaga rao wo thanng ye kam ma tanglai ou, ma jugalai ou. Bo jora wo pho tini yo uaingsouh ye kam du tanglaimo somoi yo pho chung klaha pal broi ha pal hamya bai chung tonglai ya ye samung kaham khe ye tang ye chákhouh thanng ye drao phaimai ma, nouh wo kaham khe souhphai ye rangkhou poicha tui ye phai ma no buskang wo chung haba lai ye samung tanglai na hing ye joto chini Tiprasa takhu rao no pal saingphi ja ou. Akhe bo jora wo khupo kaham chung mai sonai ni baoh panda wo no raisa first poila ni sing yo paithaoh jora nai tong di, bo khupo update mai sophi nai ni baoh ye no subscribe, like, share, comment khe khruhlai phi ja di hing ye joto chini Tiprasa takhu rao no pal saingphi ou. Akhe tre thaiha kautma chung sa ni nang ou, bises kauthai kautma chung sakhouhlai ma joto no chini media rao salai ye tong ou, nuhlai ye tong ou chung khusa ye mobile YouTube rao no chung nai khe srai srai no chung si ye tong ou takhu rao. Chini Tiprasa takhu bai takhu, tini bibinno party juda ongmo bai chokranto khelai ye kau salai ye tong ou. Tini yo bo se bises kautma khe, nung BJP pho khe thou, nung CPM pho khe thou, nung Congress pho khe thou, bibinno nung rajnitik political khe di. Arphuh no nung jati bai jati, party bai party, saphihlai ye, sejalai ye, keha keha no mungha ya ta salai phi ja di. Bises kautma khe bo chung party mungha ya salai ye tong khe, bini jati bai, bini dopha bai chung no mnoi yag nai, bini bai chung no yakpha khoh ye mnoi yag nai. Are mi jara Tiprasa ni takhu mkhu mma mpha bromnang houhgra zagra rao no palma saing ou. Phainai sal wo chung political party pho Tiprasa dopha rao ni bsing yo chung thangha khe ye phai di, phainai sal wo chung choba mkhaihlai na. Chini jara Tipra ha ni kautma kaham no tui ye, chung keha bo ha ni laibuma keha snam khuinang mai nai, chini mma mpha takhu mkhu rao, nrao houhgra kaham zagra kaham rao, bromnang houhgra zagra rao no kauma kchaihphimo khe bo se chung lai thanngnai, bo se gbangma asuh hu ADC elaka wo development kroi. Tini chini phainai sal rao wo tre chung kma development khe tuimai nai, gbangma minister, MP, MLA chini Tiprasa takhu rao ni bsing yo pho gbangma no phai thanng ha, lai thanng ha. Taoh wo le chung kma jat khe ye para no unnoti khe nai, lama kroi zaga wo brekhe lama ri nai, tui kroi zaga wo brekhe tui ri nai, school hamya ong tongmo zaga wo brekhe school kaham khe mai nai. Bo no se chini jara minister, montri, MLA, CM, TM ong tongnai, EM, TM tongnai takhu mkhu rao, bo no nrao phainai sal wo haba la ye, nrao uaingsouh ye, joto chuh ya zaga wo chuh ri nmo ye, nrao Tripura ni songsod wo bill pass khe ye tuisalai di. Tini yo chung social media rao wo gbangma chini Tiprasa takhu rao no muhtroi thanngpai ye tongmo nuh ou songsod rao wo. Abo dei khe chu ye tong ya mani, Tiprasa bai Tiprasa wo hamya chaya salai yamani, kau phikhlailai yamani, bulai touhlai onglai yamani, khusi rongo khe ye Tiprasa dopha ni bsing yo kaham kaham khe ye, kchang kchang khe ye, sorkari ni facility no tuibi ye ri phaimai nai ni baoh panda wo phainai sal wo haba lalai di hing ye chini Tiprasa ni jara houhgra jagra brom nang joto MLA minister rao no pal saingphi ou. Akhe tini yo jonogon tong ye se jara MLA minister, jonogon, election ni skang wo khe jara Tiprasa ni neta khe tongnai phung thou, netri ong tongnai phung thou, Tiprasa kami amchai joto no berai ou, gura ou, party ni kau sa ou, development ni kau sa ou, unnayon ni kau sa ou, unnoti ni kau sa ou, bibinno kroima no rinai, akhe tongnaima no bu snamnai, bodei khe kphangma tini yo chini Tiprasa kami keba Tiprasa amchai yo pho no phai ye no sa ou. Himba election khotom, vote pai ye thanng khe, bibinno unnoti unnayon joto no kmawi thanng ou, pawi ye thanng ou. Bo jora wo Tiprasa dopha tamno lab mai si nai, tamno unnoti unnayon ong si nai. सबसे साथ, सबसे विश्वास, सबसे विकास. Tini yo bro thanng, nung Tiprasa ni MLA, Tiprasa ni minister, Tiprasa dopha ni montri, MP, কোথায় গেছে? উন্নয়ন কথা বড় বড় lecture বলে গেল। তিনি election খতম, election শেষ হওয়ার পরে একটা minister, একটা MLA, কামি কামি, গ্রাম গ্রাম, পঞ্চায়েত পঞ্চায়েত কোথায় ছিল এখন? Bono san nao takhu rao. Tini yo MLA rao, minister rao, para para, panchayat boi panchayat boi, kami kami, tini yo bro hah ye berai nai. Tini le AC gari yo chu ye, AC bai gboing ye, muhtoi thanngpai ye tong ou Tiprasa dopha ni jara mma-mpha, bono brouh nainai kaham ongthou hing ye chung sungsa ye hoihmo chini minister, MLA, CM, EM, TM rao. Bo jora wo joto no khakchang ha, joto no hambai, joto no khlum kha, jora ni pan kau nai tongnai no khakchang ha, hambai. Phainai sal wo malai phi nai.